Diggoo waamaa, diggoona beetote oogitina'ona shucheti Kafi Televizhiinee dabbechina'ot. Hanachich Kafi Televizhiinooche qanniti haneena'on echa giddeetoon haneena'on giddiibeechina tookki yagemmota antene faqaattaane ciirooch beddaahaa tookki yagibot. Boongi katamooch 22 miiliyoonoo damba tuneemmi gijjee woxxoona goofeeti damee baankoo diireetem. Goofoo woraafee daggooch daneebeeti maccee kuxina'ooch gaacoo immeemmo bi tunoo getteetem. Diiree shafrooch iiwee ministeeree ministeeree de'eetino Doktor Dereje Dugum, qaabab gimee Itoophiyee maccena'ochi woraafee hillee inde qeejjechino Doktor Injiner Negash Waagesh, indaakka barbaree taatee yaabechina'o daneeteete. Tsiyon Taaddel. Shalligiyaanon diqqoon aatinoba ashi halloon ashaggiibeeti hayibeena'ooch damee ufo ikkoowaane. Barowaan besheebeeti biiyoon ashaggiibeeti damee shappeeritteena'on kettiyooch damoo keriyaan iheenechoo bi tuno arichee. Ebiyee aaf Boongi katamooch gaacoon immiibe yagiti damee baankee daggiyoo shuunooch mashaamaano bi tuno taana kitaamiteena'ooch gaamini gaacoon immiibe yagite. Andotta damee baankee goofoon woraafee taatee degoona Boongi katamooch goofeto tunemmona ebiyo gijjoona shaallimmona 22 miiliyoonee biroowee dambee woxxoon goofeto bi tunono diiriyee shafroocha getteete. Diiriyee shafrooch iiwee ministeeree ministeeree de'eetino Doktor Dereje Dugumina, qaabab gim Itoophiyee maccina'ochi woraafee inde qeejjechino Doktor Injiner Negash Waageshi, Kafi guudee inde qeejjechino doono Indaashaw Kabbad, indaakka barbaree federaaloona woraafee taatee shuunee yaabechina'o danee qoodeeteete. Diiriyee shafrooyee gubb noonaa yagoon gedditi Boongi damee baankee iibaariyechino doono Fiqaadu Gashiri, ebi gaacee immi aadee qechiyoo ebiyee aaf Jimmin daakka barbaree kitaamitooch hamaa boosheebeeti damoon katinoocha maccoo daneemmooch gaachimmone iitone. Doono Fiqaad daakkoona ebi damee baankoo woraafooch beeti Kafi, Shekki, Beench Sheko, Mi'iraab Oomi guudoon daakka barbaree kitaamitena'ooch beeti maccee kuxina'oon gaachecho tuneemmone iitone. Daakki beewaati damee niiyoon ceechooch damee kicee shuunoo koonjoo gedaa dabbeemmo tunono malletes doono Fiqaadi damoon qaaweem maccee kuxooch shitteti hinnoona damoon boosheem maashineena'ona shaaheem gattee qiiceena'ona ceenneemmocho ceegoo gidditone. Iiwee ministeeroona biheraawee damee baankee gaawaatiyechinoona hindiires damee baankee aadooch qaaweem qiicena'o degoo giyeemmona uttunono biriiteete. Iibaariyechino dabbiyoona damee wojjoon beekkimmona biiyee toommooch beeti maccee kuxina'ochi indeena'ona naallefeena'ochi kashoon echiyooch boono eenoo 18 natooyee damba tuneemmi iiwech asheena'o damoon booshoona boono qoodee wulletinon kechemmocho ceegoo beshitone. Kafi maccee uumii echoon wochoyich qoodeech kuxoo ubbi shuunoo qaawihe getteete. Kafi uumiyee diddaaroo shiritinnee guudee kotee injoon Boongi katamoocha geddite. Cheqqo Saamu'el Gojjete. Ebi injooch danoona qechee yibbaatoon gedditi Kafi guudee inde qeejjechinoona Kafi uumiyee diddaaree boordee kicechino doono Indaashaw Kabbadim no niheena'o Kafin gogoona uumii boone immi shalligoona boono kocciti diddaaroo doyee kexina'o, gommo, iiwee goreena'ona barbaree uumiyee goreena'on qechoona shuunooch biimeemmon gettitone. Kafi showee dichooch Kafechina'ona Kafi uumoon shunniibeeti asheena'o ubba ikkooch diddaarere no giidoon, no gijjoon, ariyoon Kafin uumii boone immoona woddee natoo yaaf bi koccheto tuno archee. Qeejjechino daakkoona besheti gutte natina'ooch maaci gamiyoon danoyich barbaree gatteena'ona shuuneena'on gaawaatiibe yagito tunon tiijjitino tunemmona ebi shuunee daachittinooch ubbiyoona bi qoodoon kechemmooch echetone. No ubbiyoona ebi aaf no deggaabeeti degoon ciinoona no waanee qaaweem mooyinon gaawee degoo gedooch tookki qiiccere Kafi uumooch no bulliyoona gaawee degoo no geddeemmooch gaawee haatiyoo giyeemmone beeshalligoo geddaabena. Kafi uumiyee diddaaree inde shuunee shaaddiyechino doono Buzaayew Girmi bo qoodoona ebi diddaaroo no guudooch barbaree gattoona shuunooch gimoona uumiyee gaacoon maccooch immiibe yagito bi tuneta maaci gamiyoon kicowaana baree diddaaroona goomimmona gubbecheto tunon malletetone. Kafi uumee diddaaree baree baree gattoona maccooch meeti shuuneena'on shuuniyooch hakkite. Tuna baani Kafi maccechi meetoomon goomeemmona hallee gaannoon, nooch beeti iiqqoon gaannoon, ashiraachoon ubbee guudeechi iiqqoona goomeemmona oogetoomon beddim kaattoona hammita geto hakkiyaache getone. Baree uumee diddaaroona shooch beeti baree baree uumee diddaaroona oogoomon goomeemmona otta oogetoomon gubbecheti uumee diddaaroona geto hakke getone. Uumee diddaarechi weddee mooyina'on yaaw gaawee kuppoona qoppeeti mooyina'o beeto qoyeto tunechana otta kirkichee mooyina'o weddee nere gommona bulle aboon qoppeebeete mooyina'o beeto tunono niich kotiyoo qaawihe. Ebi injoocha gutte natti gaawaatee ripoortoon gidditi diddaaree qoppechino doono Gezahany Wolde Birhaanim yoo shaashooch Kafi maccee ikkoonoomina iibaariritteena'on biishooch yamii shuuneebeeti diddaaroo besheti gutte natina'ooch 12 dubbiyeena'ooch kindoona naayina'on waanjiyoona shuuneebe bi yagoon tiijjitone. Diddaaroo daakkoona guudooch beeti ubbee shiisheena'on gaachecho tuniyoo besheta maacheena'och maccaafitoona ciinnech maayaree uumiyee gattoon qechoona shuuneebeeto tuno giddeti ripoortoocha tiite. Ebi injee xoobooch diddaaree inde shuunee shaaddiyechinoona gutte natti uumiyee yamee istraateji giddeto tunemmona qaabab gimee Itoophiyee maccena'ochi woraafee taatittinee hillee qeejjechinoona goyee beree wulleeno doono Maasireshaa Balaachin daakka woraafoona guudee oogooga yaabechina'om daneeteete. Shishoonde dubbiyoocha giit hinne guude mikre kechi yaaniye noonena'ochi booye xoobo gallame herechina'on qoodo chakkim gaddi qayoona toochitam. Waamoch hiya ikkinnon guttinne guude booye xoobon ibiyem dubbiyoona katame qeejjo barite Haanoon qannayito tammane bayyen. Kafi guude inde yaaniye nooneeno doono Girma Daffari mikre kechi yaaniye nooneeno boono chichet giidoommana shuune beetina tunon biriitone. Jatate qeexxena'ochena mikre kexo ooget politike giido ichet kutone. Tunaballe ebitate toomo sheere toomoch koteet hindoona bi giidoon keyoch wodda shuraaro geddi beete daqdaqon beeti mikre kexo ebiche ikko bi shuuna bee shuuno bi qoppa beeti xoobo eboom foromoche nane getone. Yaaniye nooneeno yeshiyoona booye xoobe gabe toommocho biriyon immitone. Ebich foremon no geddaabe gaata ikkinoona mikre kech kexina'ochi shuuno qoppehe guttinoona wotta kitaamitoch no guude raggo beet dubbeena'on ubbon ubb qayoona kitaamitoch ikka kitaamito beet gaawa mooyon bad shaddiyoona beshiyoonon gaawa daachon kobreyoch shuune bee shuunoch ikko arone. Shishoonde dubbiyoch giiti wodde gaaccim herechina'on daamo hakkimi xoobo tunoono inde yaaniye nooneeno doono Girma Daffari gettitone. Giit qoppoona gaawe gawaatoona ikkinnoche keejjinne daqqoch badda kechinocho goggiye wojjo icheete. Ebino Sayilem dubbiyo ikkinno, guttinno Bixxi, keejjinno Geeshi tunetete. Xoobe ciirocho gallame doyeena'on qoodiyoch gaaccimi Dukura Woshe danebeeti machi gafoona barbare goye shuunena'o qayitete. Waamocho yaa ikkinnona yaa guttinne xoobon qannawoch Gobi dubbiyoona Waachi kateme geejjo hama dabboona mallon daammitete. Xoobon qoodetino boono qoodoona dubbiyo bi koceeto qamin gooroch tune beeta bekke beet daacho geecimmune iteete. Andi gooroch showe tiqqe daqqoona maccoon miixi beet gooppiye biiyon nechoch koonjo immi shuuno ubbe ciinnimi kuxo ane quyehe gettete. Gooppiye biiyon alliye gaboona showe tiqqe ihaatiye xoobo Miizan Aman katemocha giite. Faana Broadcastoche bi daanet qihoon Alemnesh Attum giddeeme. Qaabi Aabi Gime Itoophiye macce woraafe inde qeejjechino Dokter Injineer Negash Wagesh bo geddit qachee yibaatoona iiwe shuunon uumiyoch woraafe taato koonjo immi shuunebe bi yagoon gettitona. Iiwe shuune daachon dabbiyoch gooppiye biiyo ooget miixo bi shakkito tunon getona woraafoch wodde xaa'eena'och gooppiye biiyo woddebe womona wodde ashi kasho besheto tunon tiijji'i ciinnimi kuxina'o gooppiye atton qoodiye irton biisho qaawihe itona. Inde qeejjechino daakkona atte giddiyech kocena'o woraafe beeron qachona gaaco ichemmocho echetona. Ebi shuurarikke xoobosh danona wocho beshit federaale iiwe ministeeriye deeteno Dokter Dereje Deguma quyyani hinnona daakkibe waat gooppiye biiyo maccena'o toommoch ibaariyona ikonomi irton deeyibeeto tunon tiijjitona. No showech shabawoche kisho tunemmi kitaamitena'o gooppiye biiyoch mashaamito tunon tiijjona ebi biiyo maccon keqqichimi hinnona dabbibeeto tunon gettitona. Showe tiqqona Amaari, Qaabi Itoophiyo, Qaabi Aabi Gime Itoophiyona Oroome woraafoch eboommono 222 dubbiyena'och biiyo bekkebeeto tunon Dokter Dereje arichitona. Dabbe mishirte aganoch ciinnimi kuxina'ona tookka aache kishon kindiyoch showe tiqqona koonjo ima shuuniyemmo tunono arichitona. Itoophiye iiwe institute inde dayrektereeteno Dokter Mesay Hayili instituto macceena'ochi iiwon quyoch wodde shuunena'on shuunebe bi yagoon gettitone. Gooppiye shuune shiijjaabeeti xaa'eena'o beemon tiijjoona diggittine irtoona ikkikke kitaamitena'och koonjo imona shuuniyaano tunon getona gooppiye biiye wushoch yeshe shuuno qaawihe itona. Woraafe iiwe beere wulleeno doono Ibrahim Tamaami bo qoodona gooppiye biiyon wushoch 1.2 miliyoone tutoon qoodeeto tunon getona 117,810 kexina'och keemikaalo wuceeto tunon gettitone. Agete iiwe koce kareeno Dokter Salina, agete iiwe koce Afrike programe yaabechino Dokter Peter gettitommon gooppiye biiyon wushona quye toommoch koonjo ima shuunebeeto tunon tiijjitete. Gooppiyon aalliyoch giibeeti daadoch agete iiwe koco qaawemi degon bi geddeemmo tunon biriitete. Ihaatiye xooboch inde qeejje wulleeno Dokter Injineer Negash Wagesh, federaale iiwe ministeere shuune wulleena'o, Ifediri mikire kechi naayina'o, ubbe woraafe iiwe beere wulleena'ona agete iiwe koce kareena'o danatete. Bune xurtinoon xiishiyoona gattochi daanem gamiyoon diciyoch ariyoona gibinoona irtena'on biichi bee yaabo qaawihe getona woraafe buno, shaayona macaafte giidech inde dayrektereeno doono Asrat Makur shalligichitona. Woraafe buno shaayoona maccaafite gidechona Shekki guudo Teeppi katemoocha bune yeeye qannayoona xurittinoon quyi giddiyoon beqqimona ichee be yagiti diggeene yechee xoobo toocite. Woraafe taate daaniyooche daaneti qihoon Taamiraat Hayil giddiyemmone. Xoobooch danoon aqechi yibbaatoon gedditi Qaabi Aabigime Tophiye macce woraafe buno shaayoona maccaafite gidech inde dayrekterino Doono Asraat Makur gettitoommon yeeyoona yeeyittinon diciyo hakkeyeemmo yare qephooche kotti beeti irteena'on kettiyo hakkegaatane ichi. Ubbe qoppechina'o tunebeeta yaabechina'o tooceena'on koceyoona gawaato qaawihe itone. Bune xurittinon quyoona gattooche dano hakkimmi gamiyon diciyooch bune deenni goorooch bekkebeeti holleena'on biishoona gattoon ariyoona gibenittinoona yaabo qaawammo tunoon biriitone. Maccaafite yeeye qaawittino gabiye daqqoona daakki bi waata gattooch icheebeeti koonjoona qoppechoochi dego beddito tuno qajjitooch yeeyoona yeeyittine toommooch kephoon bi halloono tiijitone. Qaabi Aabigime Tophiye macce woraafe buno shaayoona maccaafite gidech hille dayrekterino Do Belay Kooj aabi ebi ihaate goorooch bo gettitoommon bune yeeye yeshooche kotti daggi gabiyooch beddaha beeti yeshoon kuphiyoona gattooche dano hakkimmi gamiyon diciyooch koonjo immi shuuno qaawihe itone. Beeti iiqqon tatoona gaachoona maccooch gaachittinon xiishiyooch yaabechoona qoppechoona gogoona shuuno qaawammo tunoono malletetone. Andi beddaha beeti shuune gawaato giddeta ihaatiyo giito tunemmona, buno shaweech bi immeeti gaacoona goomimmona, bune yeeyo xurittinoona, sheeroon quyeti hinnoona, gawaatoocha shappo bekkebeeti qoodooch, dabbimmooch bariti koonjo imona gawaato qaawammo tunoono shalligichitone. Uumiyech gaannechina'o, daachiyech gochi qeyachina'ona, giddiyech giixechina'o, giddebeeti bune qiheena'on tatoona kociyoona, gattooche dano hakkimmi gamiyon diciyooch, guudeena'och tateti shuuno gawaateyo qaawammo tunoono biriitone. Bajate natooch 73,336 toono yidambe macheetoona machiyaani buno daggi gabiyooch giddiyooch yameetooche and beddaha yecheti qihoona 36,226 toono yidambe buno daggi gabiyooch giddeto tunoono malletetone. Sheerooye maachi bune giixe shafiroon wushiyoocha tateti kaattoona ubbe kitaamitochoona dabbimmi shuuneena'on gawaato qaawammo tunoono bireete. Bune yeeyoon xurittinoona meetoona daggi gabiyooch giddiyooch bune yeeye kema kemmi xurittine quye guuphoon kuphiye shuuno koonjo imona shuuno qaawammo tuno getteete. Woraafo maccaafite yeeyoona ceeni iqqecho tunetooch gattooch beeti yeeye xurittinoona gabiye yesho sheero quyeto tunemmooch kuphi dabbiyo inde moosho tuno qaawammo tuno bireete. Yeeye kice goorooch danebeeti xurittine irsoon kettiyoona yeeye qaawittino daakkemmooch shuuno qaawammo tuno malleteete. Ihaatiye xooboon Qaabi Aabigime Tophiye macce yaabechina'on daakka guudoona dubbiye yaabechina'ona qoppechina'ona qoodeteete. Andoota maachi haaneena'ono beshemona. NATO Ruusiyechi maroon habbiyooch shuunabeete itam. Eddechina'ochi inde koorech Jens Stoltenberg Mosko NATO naayina'o toommooch miixoon shakkiyooch qiiccon geddi toommooch bi beemon biriitone. NATO naayi shooweena'ochi mekelaakeye ministeereena'o ebi mooshe toommooch Brussels cha booyeon boono beemo getteete. Haanon qannayito Marshet Sefnen. Ruusiye NATO gubi naayina'o toommooch shakkiya beeti kaare tiije shuuraaron neechooch shuuna beetone itone NATO inde koorechino tuneti Jens Stoltenberg. NATO diggittine inde qiheena'on shittetinoona bareena'och shakkiyooch inde inde xepphe uumiyeena'on quyoona Ruusiye diggittine shuuraaron koonjo gedoona dabbooch hakkimmi naayina'ona beeti ikkittinon kuphiyooch shuunemmina'o tunoone gettetone. Ruusiyechi mooch qaawo NATO gubi shooweena'o Keevich geddi beeti dego neecheyemmooch tuniyooch gabo yechitone itone inde koorechino Belgium Brussels icha hanekechina'o echeti echooch bo wochiti wochoona. Stoltenberg Ruusiye NATO naayi shooweena'ona nuucheena'o toommooch cybere miixo shakkiyooch bo mono kote qeena'on shacci mooderon kotooch shuuraare toommooch beetane itone. Poland, Jermen, Biritaaniye, Czech Republic katine goorooye hach Ruusiyena cyberona barbare hukke shuuraareena'ona herecho giibeeto tunoone gettetone. Laatiive mekelaakeye ministerino Indris Bobriyona ebin shaaye hukke shuuraareena'o Laatiivechi gawaate taccinnetone. Ebich ubbe NATO naayi shooweena'o ebin shaaye shuuraare koonjo tunooch hakkete itone. Ruusiye bi shooye washeena'on sheera lugomona Laatiivechi gedoona miixo shakkiyooch shuuraare geddi toommooch bi beemone gettetone. Polandiyo bi qoodoona Ruusiyech qiho beshi beete getoona bi boqiti keeja sheena'on besheta geneena'o daggooch yecha sheerooch bi giddiyo battiyaache. Jermen diggittine kuton qihe xuubo tuniyoona Deutsche Welle koritoommon shooye dagge gofe shuuneena'on shuunebeeti shuunechina'o katine gooreena'oye af NATO nadaje beshi qiiceena'o toommooch fenjeena'on danetone iteete. Semeen Atlantike gine mashaame guubina'o we NATO ebooshin shaahe wotaaderaawe ibaare guubina'o toommooch haggi beeti mooch qaabe shuuraaro Yukreenich giibeeti gine degeena'on neechemmooch halle beeti mo shuuraarone iteete. Hanach Brussels ich kotteti gubi naayina'ochi mekelaakeye ministeereena'ochi injo ebin shaahe Ruusiyechi mooch qaawe shuuraaron neechooch hakki moosheena'o toommooch injo gedooche itone Stoltenberg. Mosko NATO gubi shooweena'ochi taggooch wocho imaano yagitaana NATO abike kitaamiteena'on bi geddi beeti mashoon neechemmooch eboomono Keevich geddi beeti degoon neecho qaygaata gino bare shaaho yechemmonone immiqi hone kechitone. Amerikeena Biritaaniyen daakka NATO gubi shooweena'o Keevich deejiti gine eddo bi danoon beshe gimoona miixo shakkiyooch degigaata nuclear eddoon gaachooch bi hakkemmo tunoon tiijoona michetan. Ooga oonaaticheti Kafi Televizhiine dabbechina'ot hanachichi Kafi Televizhiinooche qanniti haaneena'o ittooch dabbi be yakkitinon shaayete haaneena'on gidda be ittoshina tookka yago geddetoota Anteneh Fiqaad taane. Echeno Adeeqanona tookki gallane, yago diggo.